Aduh. Aduh, kok tadhâ' roko' arè. Na'-kana', tadhâ' roko'. Aduh. Tari gitaran, pon tao. Bulago. Anyanyi apa, Cong? Hah? Selimut tetangga. Oh, selimut tetangga. Iyâ. Bersabarlah, sayang, aku akan pulang. Ngeprank aja dah ada. Oh. Gue lagu segentar. Cong, sok kopi lagi, Cong. Paham. Ada. Mar. Kok. Mènta anu yâ gitar yâ, jâr-ajârân. Olle bâdâ kemajuan. Yâ, kakè, yâ, ajâr. Pernah. Ya, mana sih, Rengis? Abdar, asal sè tanang ta' tao. Aduh, nang, nang, Cong. Nger, nger, Cong. Polong-polongan kabbhi. Nang, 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 nger, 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 nger. Ajâr kok dâgghu', boy. Tak pernah terbayangkan dan tak pernah. Bro. Halo. Dhibi', Bro. Dhibi' adâna. Baju udah. Yang lain cara lempah. Bâdâ roko', yâ? Bâdâ, bâdâ. Oh. Roko' Marlboro lah, roko' ghân lèma'. Mènta yâ. Kok ghân è roma tadhâ' roko' sakalè. Iyâ rè dhing, anu, dhing. Dhing sa? Dhing enten, roko' sè Kormen. Tadhâ' mah anu, Marlboro. Marlboro potè, engko' ta' adâ cok mana selain. Kita. Deh. Pakai apa tadhâ' pakai? Aduh, mon pakai engko' tepang kita sempat. Hah? HP-na kakè kebut, ta'? Tangghi. Tangghi HP engko'. Kakè. Yâ. Ah. Bâdâ kan sekolah jadi tapi. Oh, iyâ la. Kayak mènta engko'. Nih, sè arè, arè alakona dâ' iyâ, Rek. Lagu apa, Ji? Anu aja, pen. Anu, apa? Juga boy arè. Jero dia. Oh, iyâ, Cong. Kerja biraku ya. Enak, no. Ning ini koyan. Cara apa aja cereng iki? Ning koyan, ning koyan. Oh, iyâ, terus, terus, terus. Oh, marè. Kor kedua ini. Tenang, dikit ini sih. Iyâ, tenang, tenang. Aduh, ya Allah. Dia apa, Geng? Pisan kakè kok semua anu kayak tabu'. Wah, bodor kok segi, Bro. Nengok. Coba nengok. Libur. Jangan ngantuk lah. Nah, mana nih yang dek itu apa kita? Yang kotak ini mereka libur. Seru, seru. Iya, tapi nggak kayak kira menurut. Iyâ, nah. Sip ji, sip ji, kawan-kawan. Sapa dhi' gitar? Ta' tao, olle nemmo è saja. Ngènjhâm engko'. Pola tokang. Yâ, olle nemmo, olle nemmo orèng sè mellèan 250. Eh, yang nyago kayak olle nemmo, Bing. Tinggal ke, cuy. Iyâ. La ka maèn la, mentok. Pola tokang. Mentokang la, pola tokang. Serem aja. Engko' lambâ' marè ajâr. Baik, baik, posang. Kok kan pènter yâ, anu lambâ' Batam. Tempo tadi. Mep antas sak monyèna. Oh, ada benih oban, Bang. Udah dah. Gitar nyaman. Ghân ta' tao ngarang. Derma, coy. Iyâ la, tek-kotek, pamonyè la, kakè la tao dâ' iyâ. Lu ki ngakè ngako lambâ' tokang, ajârân, yâ, no, bisa. Eh, pangkelempun. Aja peranyaman aja. Olle nyaman, kakè, setuju. Oh, iyâ, sakalangkong. Arèya, marè mowana ta'? Mowana. Kakè kita arau. Iyâ, Pak, Pak. Cè' mowa ngadeng betok. Bâdâ iyâ. Nah, kakè tao nyanyi? Tao. Bersabarlah. Bersabarlah. Masya Allah, makan dia suara. Itu apa? Waduh, mau tao kalau ada ghâgghâr, petang kerapak. Lagu apa, Ji? Yâ, kok iyâ bâdâ laguna tentang kanca, ghâbây. Mar, kok kayak dia ngasih kok nyanyi yâ, Rè? Arè kok nyanyi, yâ, bâdâ lagu tentang kanca, ghâbây dhibi', rè. Pola nyaman. Oh, apa pada serius ini begitu, terus? Kanca nengghân sè kabbhi tarètan. Nyaman gitu, yâ? Ta' mèlè, ta' mètong, pokok sennengnga. Terus, yâ, anu, mon Ka sè towa ta' langka ajâgâ ka tèngka. Mon sala ka kanca, salèng sapora. Ondhem, Geng. Lah, Didik. Aduh, macam mau ngojena. Ayo, coba David nggak kesana ini. Aduh, mudah yâ, bhâi. Anu kok, molè, bhâi. Molè la. Iyâ. Iyâ, molè. Kok ondhem kita kok cakocen. Yâ, sakalangkong yâ roko' bân wae gini yâ. Anu. Marè, Geng, la patè. Tangghi, Bro, kok, Geng. Hah? La dhina. Sakalangkong ettong, bhâi. Yâ, kok molè kadâ' yâ? Iyâ, iyâ. Yâ, iyâ. Salam la, ta' osa. Ah, ta' osa, Kak. Ta' osa, Geng. Orang kan. Main enak melek udah gua pakai. Hah? Main tarik Iyâ, enak tenang melek kok, pakai. Geng, tadhâ' sedih. Oh, iyâ, iyâ. Kalangkong yâ. Aduh, ya Allah. Ayo ngarai roman sir nih, yandek deh. Jangan. Sambil deh. Sambil jonang. Iya, makanya. Mungkin ntar dena kan parlo niku yandek di nyambung. Kali kita dengar apa tak, tak totobus. Gini la. Mas, di ngutai. Aduh, cè' la kakè. Ala, aku do pengen ta'. Lu macam la sama malem, kana'. Iyâ, kok molè la kiki kiri bi' embu'? Kadhâng kok ki ngare awan. Ta' iyâ. Aduh. Kok mon malem mae por-por molè nabi bi' embu'. Ngiter lagi, Mbak. Ana' mami la. Bânnè ana' mami, ana' embu', ana' ngèrèng tang embu' kok. Oh. Tapè engko' rek mungkin nganu, mungkin kesogian ngako ka tang embu'. HP mereka. Tekan dong. Dhi' tang embu' engke kan. Mau yang di sapu tuh ya, Ndek. Saya ndek ketemu mowa mesum nakar kakè, Cong. Nyali dia, ini sudah. Kota beri ya. Haram kok. Bodoh. Bânnya'. Lèma'. Kana', kana', kana'. Aduh, jhâ', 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 jhâ'. Kah. Aduh. Coma kabbhi yâ la. Ada nang sakalè. La, dia jhâ' bânnya' biyasa. Bânnya'. Ini, guys. Bu. Iyâ. Kèng, Pak, kuning binè, apa guna bângetto, Kang, kok, nggak jelas. Gedung-gedungan nyaman nang gerandong, dia mana? Anjo. Aku apa, Bro? Olle selle. Yâ, hah? Olle koto bisa hit. Cok, lagghi'. Kotoan. Bisa hit, mana apa nung tèdung, kan? Ayan deh, kedua. Bânnè conang. Lagghi' binè aja, padâ lagghi'. Iyâ, Obo. Dâteng kana' celingin dalbok rowa. Embu' to ngomong lagghi', lagghi', tèdung lon-kellon. Cok, lagghi', kotoan. Tetian. Haram jhâ' kastana celingin dalbok, man. Andi' roko'? Hah? Andi' roko'? Waduh. Mènta, alah. Engko' ta' andi'. Ta' andi' engko'. Alah. Iyâ. Latong wae sing nang. Iyâ lah, latong. Ini lima kakè? Hah? Ini lima. Dâddi lèn-jhâlènan rèh, neng roma dhibi', anu, TV. Ta' andi' roko' apa, nyarè kakè jhughân ta' andi' roko'. Pas andi' roko'. Ca'na kakè ta' mato, mèt malem ta' andi' roko'. Bânnè kèng ta' mato, engko' saarè samalem tello bungkus. Tello bungkus? Iyâ. Engko' ta' andi' sakalè roko'. Karo ghi' ngodi nèntèng korèk lah, ka bârâ' ka tèmor. Iyâ. Nyarè ampongan roko' lah. Iyâ, bâdâ pon korèk, sakèrana kon ta' andi'. Bah, dâddhi apa kakè? Yâ, mon ta' andi', yâ. Dung-dung nak-kana' tepong bâlât padâ dâ'remma yâ. Arèya. Paket apa ta' andi' paket? Bâdâ. Ta' andi' dâ'remma. Paket? Bâdâ. Hah? Bâdâ. Bânnya' ta' andi'? Ngampong, Budi. Bâdâ. Kèng. Nonton, Yandeng. Oh. Iyâ, engko' mellè jhâlling èndal bok. Arèya karo andi' ghellâ' kan dinna'. Apana? Iyâ. Èndal bok. Mara, bhender ka padâ kakè ghilâ dâ'iyâ. Iyâ, hah? Iyâ lah. HP apa rèh kakè jiyâ? Hah? HP apa? Android tao. Android. Iyâ. Ah, sè koca' Apple rowa. Iyâ, 4G. Oh, HP 4G, yâ? Arè? Itu lima ra. Apa nyamana, oh, sebut lagi? Èndal bok. Hah? Èndal bok. Oh, èndal bok. Iyâ, lho. Alèran wong Conang. Ngartè, Cong? Iyâ, iyâ, iyâ. Oh, yâ, maso' la, na'. Rangkong, yâ. Maso'. Lo ghi', ghi' adung loto jâ' dhiyâ. Sabâr ghâllu, ghi' kan ghâllu dhibi' jâ'. Ghellâ' kakè dinna'? Yâ, lumayan. Yâ, punya aku tuh nang kowe, Ran. Sehid demi bisa aku tuh, Wan. Mara kan ta' tèmmo sampo. Ku pah ngartè engko'. Ta' kennal sampo. Ta' kennal sampo pèn cap kocèng, ghi'. Mara padâ jungkel, yâ? Oh, iyâ. Sapa tao ta' andi'. Roko' ta' patè nyaman. Sè nyaman. Hah? Conang. Conang iyâ lah. Conang. Jhâlling èndal bok ajhâ lah Sampoerna dhiyâ. Aduh. Iyâ, iyâ. Mana nemmo, Wan? Aduh. Apa, na'-kana'? Apa, Ka'? Oh, andi' roko'? Enjâ', ta' andi' engko' dâ' tengnga solo karo ngebbhân engko'. Oh, ajiyâ la kennyot, oh. Wah, yâ anu. Mi' ta' andi' roko' apa mon lèn-jhâlènan? Ta' patè mon è kennyot arèya. Ini HP. Ta' ngibung engko'. Kèng ngampong wae iki, engko'. Ta' andi' paket engko', ta' andi' pèssè sakalè, ta' ollè alako. Iyâ, maka. Engko' ghi' ngarè, telepon. Lah, maka ghâllu. Bâdâ. Anu apa yâ? Entar roko' ka Suliman ta' andi'? Ini ambine kakè mi' lalako ngampong ka itu. Dengan harga perata bâdâ, kèng. Jago bâdâ ghi', ka Bung Sambung mabâli roma. Mon kakè dhâng-kadhâng ghi' kerucup. Cè' bâdâ, iyâ, Ka'. Engko' molèa, Ka'? Iyâ. Iyâ, iyâ. Apa? Ingat yâ. Hah? Entar yâ? Entar kardus, Cong. Hah? Ayo, aroko'. Jhâlân ka sini. Ta' andi' bisa, bâdâ dâ'remma. Enjâ'. Mon HP juwâl arèya kan. Nenang agak aja, telepon, bolè talè. Telepon ka cèwèk, rowa. Siap. Anu, apa terakhir kartu? Mungkin mereka online, online. Aduh! Sakè', tao. Oke. Anu, bentar, bentar, bentar. Anu, bentar, bentar. Jagain anu, engko' ta' andi' sè ngompol na'-kana' amaèn. Engko' molèa? Dâ' ghellu, engko' andi' nomer HP. Nomer HP kakè. Tapè engko' andi' parlo yâ. Parlo. Iku hitam. Oh, iyâ, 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 iyâ. Kosong bâllu' lècèn. Hah? Bhender, kosong bâllu' lèma'. Korangnga tambâi dhibi', Cong. Ayo, sapa ngajhi? Lah, engko' molèa. Kamu molèa apa? Mangkat. Sapa? Engko' kakè, Cong? Dinna mi' dhibi' bi' ani. Hah? Neng roma, na'. Entara, anu, kardus. Oh, anang geran. Oh, udah, Kè. Aduh. Oh. Kè, Kè, yâ. Mangkèn saya sepèda anu, yâ. Oh, dâpor nyaman, yâ? Habib, Habib, Habib. Hah? Habib. Habib. Ini ngopi, Bro. Anu, dimma? Dâri dimma? Molaè salana engko' tuh, yâ, lè Sohib. Wala oto, wala oto. Nabu, atau tengnga tangan di arè', makana ghuni'. Apa-apana? Arè', arè', bhender yâ? Nanti nabu, anu, engko'. Bang, sapa, Bro? Mat, wis. Tai, entar engko', ngampong roko'. Hah? Ka bârâ' ka tèmor, karoghi, ngampong roko'. Arèya kan orèng bu'-tabu'. Yâ, dinna apa? Ghilâ apa? Ghilâ apa ngospot? Neng Yandeng engko', Nyang. Malèng kèng ngorto yâ, Roman. Aku paling itu, Nang. Ghellâ' macem ngataowè anu, rowa engko'. Ngataowè Suliman jâ' kajiyâ. Apa, Nyang? Ngampong roko', pon mas. Engko' la ta' andi' dâri Suliman. Hah? Kèng kan dâteng sakonnè'. Dimma sè, Tere? Hah? Dimma'. Sakè' dimma'? Yâ, enjâ'. Coma engko' kèra-kèra bimbo yâ, no. Hah? Dâ' ghellu engko' sè maghitara ghellu? Ah, iyâ, tar gitar, na'. Iyâ, Pa', Pa', yâ. Anu, mara saudara, mi' karoghi ka bârâ' ka tèmor nyarè ampongan roko'. Pora kenano, pora jeneng Yante, Yante. Oca' dâ'iyâ ghellâ' ka engko'. Terros adung loto èndal bok oca'na Conang. Mon dâ'iyâ, Cong, mon kanca ngajhu, jhâ' kanca polè. Oke, polè, ulang polè sakalè aghi'. Dâddhi bâdâ. Mon dâ'iyâ, mon kanca ngajhu, jhâ' ulang, jhâ' kanca polè, jhâ' kanca nyamana bu'-tabu'ân. Oh. Mon teppa' andi' roko' ka kanca, mon teppa' ta' andi' ta' kèra ka kanca, mon orèng ngajhu. Mon kanca bengko mènta sa soghi tangan bunyina sapè. Yâ, padâ nih engko' mellèa. Molè engko', molè ka roma. Jhâ' embung iki soghi. Molè, molè, molè. Molè gitar. Itu molè itu. Itu. Ini tangko kita. Bâdâ. Sabung lagi, na'. Udah kan. Awas.